Naagambaho n'abantu abayerundanira aha kanisa eya Saint Peter's Umoja erikushangwa omuri Nyamwamba Division, President Museveni yagira ngu abapoliisi kumara obwire buraingwa batwire nibaikiriza abantu abarikuba bakwatsirwe okurekurwa. President Museveni yagaruka yarabura abashuma hamwe n'ezindi nkozi z'ebihagaro abarikuraaza abantu batabyamire, arikugira ngu aine emiringo ei araakozese okubaasa kubakoraho. President Museveni yasiima Biira Peruth, owatungire sente za Parish Development Model, atyo akazikozesa kurungi. Nkaba nindora abantu b'omu kyaro bali banaku, kwonka kandi basobora kurugayo kuguudahara. Nkaba ntakwikirizana n'abaami. Hakaba haroho abaami ba gavumenti, n'abebembezi abandi ababaire bali mu za parliament akasumi ako. Bo bakaba batekereza ngu omunaku aine okubeera omunaku. Baitu abakuhurra NRM, tosobora kukora ensobi. Habwokuba omu manifesto ya 96, when I had already experimented, mazire okurora ebya Nyabusozi, bali abahuma b'okwo oku baarugireyo. Nagenda mu kakiiko ka manifesto, aka NRM, aka 96, nabagambira. Biira Peruth, owatungire sente, naagira ngu akatunga miliyoni 1, nikwo okugita omu nkoko, kandi ogu yasiima President Museveni hamwe na gavumenti ahabw'okuteekateeka okuyamba abantu abooro. Ogu yashaba President Museveni okumuyamba, atyo akamuheereza sente eziramuyambeho kuzitira omwanya gwe kugira ngu abashuma baleke kumuteganisa. Eky'amaani nukwo kurora nti entambura egyo neenteganisa. Engenda. Ningenda, ebyokulya obu bikuba bibuzire, ngenda Rugendabara mu Busongora North kuseera brand, kuseera ebicooli broken, nukwo nsobole kukora ki? Kandi tingutuma ahatali security y'enju. Tinyine sagati, tinyine gate. Ori minisita w'eihanga orikujunaanizibwa enshonga za karimagezi, Honorable Kabyanga Godfrey, hamwe na Kaliisa Kyomukama, ori omuhwezi w'orikukurira ebya Parish Development Model omu ihanga, nabo haine ebi bashoboorora. Performing very well. You can see even someone with disabilities is one of the best. And we are not here representing all PDM beneficiaries. We just selected a few who are performing better than others. Aha district ba supervisors nibakora, barazas nizikorwa, aha magombora twija kugumizamu nitu sensitizinga beneficiaries bari baraba kufuna bakama b'esente. Bwambale Edward, ori chairman w'entebe y'okubanza ow'ekyaro kya Umoja, yasiima President Museveni ahabw'okuhindura amagara g'abantu obu arikurabira omu program eya PDM. Kyonka ngamusima busana n'eritwehererya obuyambi bungana bw'amabirenda akatwehererya omwa gavumenti eno, erihererya abakali b'esyosente, erihererya abaisiki b'esyosente, erihererya obuli mundu w'esyosente. Neryo kandi munabwire akasyahererya abandu ababirenda akahererya esyosente syabo nga banamusikolesya ndeke. Neryo bwo munabwire, twamasima kutsibu. President yaheereza Biira miliyoni 20, kandi abandi bahingi 10 nabo President buli omwe yamuheereza miliyoni 1. Amakuru aga gashakwa Arinaitwe Godwin Bwambale ahabwa Tayari West omuri Kasese.